Buenos días, hermanos y hermanas en Cristo Jesús. Yuj val Dios tato vach' co c'ool, ta vach' e c'ool. Oma buenas tardes, oma buenas noches. Según jantac hora ol eyab' jun, ol eyil jun co transmisión tic, yuj val Dios yujto espero que tze maclej eyab' jun co alabanzas ol cac' compartir tic, hermanos, d'a jun rato al tic. Pero antes de que scac' compartir, cab'tej slolonel co Mam Dios d'a Salmo capítulo 51, versículo 17, xchi vin̈ icha tic: Para ti, la mejor ofrenda es la humildad. Tú, mi Dios, no desprecias a quien con sinceridad se humilla y se arrepiente. Palabra de Dios. Ach vuc'tac, ach vanab' ach, espero que ol ab' jun alabanzas tic, mato yic ol cab' jun alabanzas. Espero que to tza tan̈vej ab' jun slolonelal jun alabanzas ol cab' tic, hermanos. Y desde ya, gracias, yujto tza maclej ab', hermanos. Yuj chi', vuc'tac, vanab', ta ach tic, hermanos, vach' a c'ol, ach tic, vanab', vach' a c'ol, cob'es unin ach, ayto quipalil. Caq'uec servil co Mam Dios, ex vuc'tac, ex vanab'. Yujto ayic tz'och co yaelal, hermanos, ma yic ol on̈ icham chichimaxoc, te man̈xo ol yal-laj cu'uj. Ay jun lolonel yalnac ix in nun chichim junel, co b'eyel yib'an̈ yich pajav, yalan ix chichim Miquin Capilin, yalannac ix. A on̈ oc val yic cob'es unin on̈ ix van och Dios tet e c'ool icham pagla yed'oc. Pero vac'xon̈ eyed' ticnaic vac', van van sgana vin̈ co Mam tic, xchi ix. Tas yuj? Yujto pac' a jun b'aj van cueta chi', tz'el quip. Van yel yip eb' ix. Ana in uninin. Así que, ex vuc'tac, ex vanab', man̈ e chab'c'olej-el tic vin̈ co Mam. Cac' quip d'a vin̈ co Mam, hermanos. Vach'chom ay syail, svach'il, man̈ ex cuslaj, man̈oc yuj jun tic. Hermanos, tzeyactejcan yic vin̈ co Mam, man̈oc yuj jun tic, mocab' e chab'c'ol sjavi. Yujto a vin̈ co Mam tic, malaj juneloc sc'och yoval scomindado, te xajanoc vin̈, ex vuc'tac, ex vanab'. Perdóname, Dios mío, perdóname, Señor. Perdóname, Dios mío, perdóname, Dios mío. Perdóname, Dios mío, perdóname, Señor. Perdóname, Dios Hijo, perdóname, Dios Hijo, perdóname, Dios Hijo, perdóname, Señor. Perdóname, Dios Hijo, perdóname, Dios Hijo, perdóname, Dios Hijo, perdóname, Señor. Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu Santo, Espíritu San-, Espíritu Santo, perdóname, Señor. Perdóname, Dios mío, perdóname, Dios mío, perdóname, Señor. Perdóname, Dios, sí. Perdóname, Dios mío, perdóname, Señor. Amén. Gloria a Dios. Amén. A compartir, hermanos. Bendiciones d'ayon̈ co masanil. Gloria a Dios. Santo Dios. Aleluya. Gózate, hermano. Comparte esta transmisión. Bendiciones a todos. Espero que, hermanos, renovamos ese nuevo búsqueda de Dios a través de esta alabanza. Yuj val Dios, ex vuc'tac, ex vanab'. Icha tic tzon̈ tzalaji d'a slolonel co Mam Dios. Yuj val Dios, gracias, yujto ix ab' jun co alabanzas tic, hermanos. Bendiciones y un abrazo a la distancia. Yuj val Dios, ix ab' jun co alabanzas tic, ach vuc'tac ach, ach vanab' ach. Bendiciones d'ayach, hermanos y hermanas.